Vaihawmte bung 10. Tola. Huan Abimelek sih nungin Israelte hun khe dingin Isakar mi Tola a hong ding khia a, amah Puah tapa ahi, Puah bel Dodo tapa ahi, amah Efraim tanggam Samir ah a teng hi. Kum 23 sung Israel tungah vai a hawm a, huchiin a si ta a, Samir ah a vui uhi. Jair. Huai nungin Gilead mi Jair a hong ding khia a, kum 22 sung Israelte tungah vai a hawm hi. Aman sabiltung nou tungah a tuang tapa 30 a nei a, amau Gilead gama khua 30 a nei ua, huaite tuni tanin Havot Jair a sa a chi lai uhi. Jair a si a, Kamot ah a vui uhi. Amon mite nuaisiahna. Israel suanten Toupa mitmuhin thil gilou a hih nawnin Baal leh Astarot, Siraite pathian, Zidonte pathian, Moab pathian, Amon suante pathian leh Philistia pathian na a sem uhi. Huchiin Toupa a lehngatsan ua, ama na a sem ta kei uhi. Huchiin Toupa Israelte tungah a heh mahmah a, Philistia leh Amon suante kiangah amaute a khawng ta hi. Huai kumin amau Israel suante hihbuaiin a nuaisiah uhi. Jordan gal, Gilead gama, Amorte gama Israel suan om tengteng, kum 18 sung a nuaisiah uhi. Amon suante bel Judate, Benjaminte, Ephraim inkote dou dingin Jordan gal kah ua, hichiin Israelte a lungzing mahmah uhi. Israel suanten, I Pathianin Baalte na i sep, na i nasep ziak un hon lehngatsan ta, ahi a tungah thil i hihkhial ta uh, a chiin Toupa a sam uhi. Toupan Israel suante kiangah, Aiguptate apan, Amorte apan, Amon suante apan leh Philistiate apan noute ka hon hun khe kei maw? Sidon, Amalek leh Amonte leng noute a hon nuaisiah ua, na hon sam ua, huchiin a khut ua kipan ka hon hun khia hi. Himahleh nouten na hon lehngatsan ua, pathian dangte na na sem zo ta uh. Huaiziakin ka hon hun khe nawn kei ding. Na pathian telte uh sam ta unla, amau na gim thuak hun un hon hun khia uhen, a chi hi. Israel suanten Toupa kiangah, Thil ka hihkhial ta uh, nang pha na sak bangbangin ka tunguah hihin, himahleh ka hon thum uhi, tuniin hon hun khe laiin, a chi hi, chiin. Huchiin a lak uah namdang pathiante a koih mang ua, Toupa na a sem ta uhi. Aman Israelte lungzinna a thuak zou nawn ta kei hi. Amon suante a kikhawm ua, Gilead gamah a va kikulh ua, Israel suante leng a kikhawm ua, Mizpa ah a kikulh uhi. Mipite leh Gilead gama miliante a kihou ua, Amon suante dou pan ding kua a om a, huai mi Gilead gam tengteng tungah heutu ahi ding, a kichi uhi.